Hrona Viachhâh program a saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. He pandemic COVID-19 zy vâta, he Khazoh bie phôhna su studio he thlanah thla thao dei hmâ thei khao leipa ta keima pakha vaw y na ta, Abeipa ta atanoh he su liata eina vaw chhi heih theipa he, a ly ngaita na ta, keima nata ei chhôhkha nata he chakaona châta thlah chhâtuhpazy zydua chô liata eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Atanoh ta eima chu pahmaoh awpa he, ngiapâtuhpazy eima châna chôchâh a châ aw. Biehrai a tlyh chakaopa miano hnei na ta, cha cha Kalatia bo 1 châ 23 nata 24 nata, Thâtihpha Mathai bo 5 châ 14 ta 16 kha a za châ. Eima Biehrai zy eima reih hlâ ta, Abeipa lâ liata a byhnâ, a ypâna vaw hiapa ta thlahchhâna châ vaw hnei tua sala. Hallelujah, Beipa eima Paw, keimo ngiapâ cha ngaitatuhpa, ngiapâtuhpa eima châna nata, miana hnawna vaw eima châna awpa dâh hawhta he khizaw liata eima châ thei leipa vâta, atanoh eima chhôhkha ma pakha râh khih lâ pasana vaw he. Na bie hmâpa ta na bie tao ta, ama pasia no pa ta palâsa ta pamosana, chhupa bie ma vaw chhao. Kei nata a reituhpa nata, ei chhôhkha nata, ei kyhpachâ Mara sawzy zydua châta, tlâna tlôkheituhpa byhnâ cha na pachâsa awpa ta Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen. Thâtihpha Mathai bo 5 châ 14 tawhta 16 eima nahthlie tua aw. Khizaw khaihpa nama châ, tlâh lâ ki liata khih ypa cha nao theipa châ vei. Chyhsa ta mei-o ro sala, bai rai ta sao bei vei ei. Mei-o tao liata tlao ama sao tyh. O chhôh liata ypazy zydua chô ta vaw khai aw. He he ngia ei sila. O chhôh liata a ypazy zydua chô ta vaw khai aw. Cha hawhna hra chata nama khaihna cha chyhsa mohmô ta khai sy. Chatanachata nama hmo pha taopa hmô aw ei ta, nama Paw avâ liata pa ama palyupalih thei aw. Nama khaihna cha khataih tawhta ma khai pathaopa cha o chhôh tawhta, cha tawhta cha mo hro pa châta khai aw ta, cha khih tlâh awn a vaw râh châta khai aw ta, Khazoh cha moh ta byhnâ châ aw ta cha o chhôh liata, eima pahrâ lâ o chhôh, eima pahrâ lâ pamilupi saw, eima kyhpachâzy mu no si ta no zy eima ypa he rai châta eima khai tua aw, peimawh ta va. Zisu Krista ta Thâtihpha Mathai liata mania chho ta, chatanachata, cha eima khaihna zawhzi chata, chyhsa ta eima hmo pha taopa vaw hmô aw ei ta, keima vâta, nama vâta, na khaihna zawhzi ta, na hmo pha taona zawhzi ta, khaihna ta cha kai cha hmo pha taopa, hmo dopa taopa. A châ, cha eima hmo pha taopa, eima khaihna zawhzi chata, nâ vâta, keima vâta, mo hropa ta Abeipa Khazohpa palyupalih thei chata pa. A châ, cha cha Lyuhchâpa Pawla hro liata a sia ngaita, ano Lyuhchâpa Pawla cha ngaita mania. A châ, Kalatia bo 1 châ 23 tawh 24 nama rei tua. Ei khana ta mania taolatuhpa kha ta, miah la ta ngiapâna kyh a parao tyhpa kha, atahmâ tlao a chho haw, tahpa chyhsa reipa deita thei ta, cha tawh cha, keima vâta Khazohpa palyupalih haw ei ta, Lyuhchâpa Pawla ta, keima vâta Khazohpa palyupalih haw ei ta, Lyuhchâpa Pawla cha kha hlâ cha, ngiapâtuhpazy, Krizyhpazy taolatuhpa a za châ, cha a taolapazy chô liata atahmâ cha Thâtihpha chhotuhpa, a taola tyhpazy châta khaihna pa, hmo pha taotuhpa a vaw châ haw, cha hmo pha taopa khaihna zawhzi chata, ano hro a motuhpazy ta, ano zawhzi ta ano vâta Khazohpa palyupalih haw, Abeipa moh cha reithaipa ta y mawh sy. Hallelujah. He liata a peimawh kawpa cha, ngiapâtuhpa châta daihti peimawh kawpa a y, cha cha atahmâ daihti he a châ. Lyuhchâpa Pawla hawhta, daihti khô chiehpa liata, daihti sie chieh liata, zâ hnia tlyma, zâ kha hnia tlyma, za kô tlyma, kô hluhpi sie liata khata cha, ngiapâtuhpa, ngiapâ leituhpa, no, ngiapâna kyh a paraotuhpa, chyhsa taolatuhpa tlyma, hmâ moh leituhpa tlyma, nieparu bawparu tlyma, pathaih leipa tlyma, sâtâ sie liata vaw tah chiehpazy, Khazohpa kho taopa leipa vaw châ thei. Kha kha peimawh chaipa za châ vei. Atahmâ daihti, ei daihti hmâ haipa liata khizaw ei hro nata, Khazohpa byhnâ tah ta, Zisu pha kawpa zy sao ta, ei daihti hmâ haina atahmâ daihti he. He atahmâ daihti liata heta Khazohpa khozie ta ei hro ma? Abeipa nata eima charei khao ma, ei pih pathipa cha ma ma? Atahmâ he ei pih pathi ma, pih pathi lei ta ma khizaw ei hmâ ma? Adopa ta ngâchhihpa ta Khazohpa khozie ta ei hro ma? Ei hro heta Abeipa palyupalih ma, tahpa he a za peimawh. Lyuhchâpa Paul kho, kha hlâ daihti kha hlâ, chyhsa ta thâtih ama rei, chyhsa ta ama pahno dâh cha, kha hlâ ta ngiapâ leituhpa, ngiapâna pahleituhpa, chyhsa taolatuhpa khana tahmâ lâ a taolatuhpa, Khazohpa thâtihpha chho he, tahpa ta ama pahno. Keima chô khahlâ ta na addict pa, paripa, pari pangâsa lei tahpa, samasi lei tahpa, a phei tuhpa, ni bu bo pupa ta a hropa hmâtuhpa na châ, tahpa chyhsa ta miah ama pahnopa chôta, atahmâ la Krista vâta, atahmâ la Krista châta, atahmâ la Krista thâtihpha na châ haw ba e. Atahmâ la khopa to tla kho vei na, a hro liata Krista y haw ba na, ama pa tla châ haw ba na. Tahpa ta keima heta, Khazohpa he palôh palipa. A hlao ma tahpa he, ngiapâtuhpazy, eima to, tahmâ do ma he peimawh. Cha cha tahmâ he ei pi pathi ma, tahpa chôta, tahmâ ngiapâna liata ei y ma tahpa chôta, eima za ma pasia thei aw. Thâtihpha Mathai bô 5, châh 14, 16 liata, eima rei chi ha liata khata. Ngiapâtuhpa, pi pathi hapazy châta châ, he he, ngiapâtuhpa pi pathi leipazy, ngiapâ leipa, pi pathi leipazy châta la châ vei. Pi pathi hapa, Khazohpa nata pazaona hnei hapa cha, eima châna cha miah chho. Khizaw khaihpa na nama châ, tah ta. Khizaw khaihpa, khizaw châta khaihnapa, khizaw pakhaituhpa eima châ. Eima chânapa cha, khizaw khaihpa eima châ, ngiapâtuhpa pi pathi hapazy cha. Cha khiah cha, eima khaihna, khaihna cha khâ maw, mei-ô liata pakhopa cha mei-ô. Kha daihti no khata, tahmâ la hawhta tube light zy, light bulb pha kawpa zy a y lei vâta mei-ô pakhopa. Atahmâ la version liata ropa châ sala cha, khizaw châta light bulb na nama châ, khizaw châta tube light na nama châ he, tahpa chôta, Generation Z hawhta eima pahno thai nawpa ta, thy tla hluhpi ta la mei-ô chô a ri rua chô za pahno thai lei awpa eima y aw, chavâta cha khizaw khaihpa liata mei-ô tah ta, atanoh cha light bulb tla ma, tube light hawh zy, hawh tla ma za tah ei sila, a khai theipa cha. Khahlâ ta cha mei-ô cha mei ti ta pakhai ei ta, tahmâ cha mei ti ta mei-ô pakhaipa hnei khao ma pi ta tuh, electric current hmâpa ta pakhaipa, light bulb zy, tube light zy, CFL zy, nanona pa he, eima o chhôh zy pakhai nawpa ta, khih lia street light zy pakhai nawpa ta. Zohnapa pahlei nawpa ta eima hmâ, electric current hmâ ta, light bulb zy, tube light zy he a za châ. Cha khiah cha khizaw khaihpa nama châ, no, he ma light bulb râ khao ry liata, tube light he ma râ khao ry liata ba bei. He ma ta sa bei ma pi ta tuh. Eima o chhôh, a zoh ta eima o chhôh zy a vaw khai thei nawpa ta cha. A lia liata zy, a ki he ta zy, a hluhpi ta a kaw kaw ta khai thei nawpa ta. Light bulb zy, tube light zy a chô liata, ceiling liata pangia ta ta tuh. Cha hawh chata, ngiapâtuhpa cha, kho hawhpa light bulb zy, tube light hawhpa zy khaihna kha na, khizaw châta nama châ miah tah. Cha khiah cha khâ maw khizaw cha zoh, zohna, moleina hry liata pakhopa châ ta, moleina ta khizaw pakhopa ta cha. Chavâta khizaw khaihpa eima châ. Cha khiah cha, he hawhta vaw rei tua sa. Tube light lia heta, nama o chhôh liata tube light, CFL zy tla ma, LED tla khei rai nama vaw kho. Khai awpa ta component, no, a chakaipa hnei. Cha khâ maw. Tube light lia heta cha choke, heta a tube, a bulb a râhpa, pasi ba kho y, no, miano. He sano dei heta khai thei vei. He tube light, a tube nata a choke a pakawpa ta, ceiling liata bai sila, khai vei. Khai awpa ta cha, electric current power supply liata pangai ta, switch liata pangai ta, zuk on, eima on ta kaw khai awpa châ. Cha hawh chata, tube light kaw khai awpa ta cha, a choke nata, a bulb nata, current power supply pazao peimawh, hmo miathôh peimawhpa y. Khazohpa, Thlahpa Pathaihpa, eima thlah hmipa, eima pôhpa. He sathôh, power supply, no, tube current supply na, choke na, a bulb na he sathôh cha. Power supply kho hawhta za sila Khazohpa, no, Thlahpa Pathaihpa hawhta za pachâ ei sila. Choke, no, he liata chyhsa thlah hmipa, eima thlah hmipa, eima palôhrupa, eima pôhpa nata eima thlahpa kha, Khazohpa nata a pazao ha tua lei cha khiah la kaw khai theipa châ ma pi. Chyhsa dei ti ta khai thei châ ma pi. Atanoh Krista a hlao leipa ta cha thi vei cha, Thlahpa hlao leipa ta cha thi cha, Thlahpa hlao leipa cha thi na châ tah ta Biehrai ta mania chho ta. Chavâta eima khaihna cha kaw khai awpa ta cha, tube light pakhai awpa ta, a choke nata a bulb kha, he power supply liata pazao awpa ta, he khizaw châta khai awpa ta cha, pi pathi ngiapâtuhpazy khai aw, khai ngâ thlâh awpa ta cha, zohna liata khai awpa ta cha, pi pathi leipazy châta, ngiapâ leipazy châta khai awpa ta, lâpi pahmô awpa ta cha, power supply liata tube light a pazao hawhta, keimo chhao Khazohpa liata eima pazaopa, Thlahpa Pathaihpa eima pazaopa peimawh. Chata châ leipa khiahtala maniah pakhaituhpa kha, mei-ô la, eima zy ma châ khiahtala, meiti leipa ta mei-ô kha khai thei vei. Mei râh ta za rônah kaw hrala, meiti a châpa y lei khiahtala khai thei châ vei. Cha hawhta power supply a y lei châ khiahtala zâ lâ cha, khatlu ma ta la sa hro ama hnei kaw hrala. Chavâ chata khaihna vâ tube light zy eima chhao zâ pakhai awpa ta, eima bana su pahno pi ta, cha hawh chata pakhai theituhpa kha ran châta pahno pi ta, keimo kha khaihna tube light hawh kha ta za pachâ sila, na pakhai theituhpa Khazohpa nata ei pazao leipa châ khiah cha, khatina mata khai thei va na tahpa kha ei palôh liata a sia awpa peimawh. Chavâta ngiapâtuhpa a tah ta, cha cha, tube light ei vaw pakhahpa hawh kha ta, choke zy, bulb zy, power supply zy kha, eima hnei ma, eima za mo pasia awpa peimawh. Khai awpa ta check zy byuhpa châ. Na electric tô tawhta current, a ri a vei ta na o chhôh liata current la, meter box liazy ta khai hra ta, na o chhôh liata tube light kha khai leipa châ khiahtala, khâ ma na check awpa peimawh. Sâkha na liata a bulb ma, a tube kha a rao ma, a rao leipa châ khiahtala, a choke kha thla awpa byuh tyh. Cha hawh chata, keima liata ei palôhrupa phaohzie zy, ei pôhpa heta Khazohpa khozie a tao ma, ei palôhrupa heta Khazohpa khozie a pachâ ma. Thlahpa Pathaihpa ta bie maniah chho hra ta, thokha hluhpi cha, Thlahpa Pathaihpa ta maniah hrialâhpa kho hra ta, maniah pahrialâh ta rai pahria sa thei leipa pi ta, ei tah, cha kha maw. Electric tô tawhta, o chhôh lâ current za ngiapa pha hra tlôh ta, o chhôh liata tube light, a choke tlyma bulb cha rao hapa kha châ. Thlahpa Pathaihpa ta bie a chho hra tlôh ta, a pahrâlâh hra tlôh ta. Ano chyhsa châna vâta palôhru phaohzie, a sasyh liata palaina zy ta khia tlyma, a do leina vâ, a palôhru Khazohpa châta pie khai leina vâ, a pôhpa ta Khazohpa châta a hlâ khai leina vâ. Kha, ngiapâtuhpa pi châta ma, Thlahpa Pathaihpa ta maniah ypâ hra. Thlahpa Pathaihpa ta maniah hrô ngâ thlâh ha. Anodeikua cha, khai awpa ta, eima palôhru pie khai leipa, pie thei leipazy. He lâ liata moleina vâ, tlaichhai kaw, pasâna kaw zy, a siesai thei leipa hnei vâta, Khazoh Thlahpa Pathaihpa rai pahria sa thei leipa eima y. Cha hawh chata, thokha hluhpi cha, tube light pha hra tlôh ta, power supply a do leipa, eima y heih, no. Keimo liata, bulb zy, pôhpa lâ liata, pha kaw tlôh ta. Moleina hmâ kha ma taopa hnei tlôh vei, a raihria liata ngâchhih kaw tlôh, a do kaw tlôh, no. Ngâchhih kaw tlôh, pathai kaw tlôh, paripa ngâ vei, pa-ô pazy so, dâh dei so tao vei, a chyhsa châna pha kaw tlôh ta. Anodeikua cha, o chhôh pahrâlâhpa, Mara châta khai thei leipa. Khazohpa Thlahpa Pathaihpa ta la kha main power supply ta pazao leipa, Khazohpa Thlahpa Pathaihpa ta pazao leipa vâta khai thei leipa. Kha lia kheihawhpa rairuna lia ma, kheihawhpa lia ma ei tao tahpa kha, eima za mo pasia awpa châ sala. Cha cha, a zi cha cha, a pha khai thlâh hapa châ tlôh khiah cha. Keimo liata power supply a pazaopa ta tube light, a choke nata tube phapa ta, switch eima on châ khiah cha, a vaw khai awpa châ. Cha hawh chata, eima khaihna kha step by step ta, a sie awpa za peimawh. Cha hawhpa a vaw pakhai ta khai thei awpa ta, khai eima do awpa châ khiah cha, khataih su lia ma eima pakhai aw. Eima khaihna awpa su he. Mathai liata, chyhsa ta mei-ô cha rao sa bai ry liata so bei vei ei, chyhsa ta tube light châ lei sala rakhô ry liata pakhai bei vei ei, tah hawhta za pachâ sila. Mei-ô tô liata tlao ama so tyh, no. Tube light châ lei sala, ceiling liata tlyma no, a chhôh liata, a chô liata, a lâhâh liata ama pangi tyh. Cha khiah cha o chhôh liata ypa zydua châta vaw khai aw, no. Kha eima khaihna cha, khataih lia maw, street light liata, street light tô liata eima khai tua awpa châ, he lâ khih tlâh liata, no. Achhyna liata tlyma, hall liata zy tlyma, eima khai tua awpa châ vei. O chhôh liata ypa zydua châta vaw khai aw. Khazohpa ta, khizaw khaihpa nama châ, maniah tah ta, khih lai liata khai tua awpa ta maniah a hnaw lei vâta, o chhôh liata eima khai tua awpa châ. Cha o chhôh lia cha zy maw, ngiapâtuhpa eima châ tawhta cha, he ngiapâtuhpa eima châna, eima khaihna heta, eima pahrâlâhpa he zy maw, eima pahrâlâhpa zy a convince ngei awpa peimawh, eima khaihna chata, a khai cha ngei awpa peimawh. Eima khaihna ry liata, ei khaihna vâta Zisu Krista na vâta, Khazohpa ama palyupalih sa ngei awpa peimawh. Eima nô nôpaw, no, ei nô nôpaw, ei vahpa, ei lapinô, ei sawnaw, ei unawhpa, ei ypâpa zy taih châta khai awpa peimawh. Ei pahno, thokha la, ei ypâpa na heta, ei pinô la, Khazohpa bie reih pahâ kaw ta, viasa vaw chareih vâta deikua la, vârâh kia vei, no. Kha, Khazohpa bie liata pahâ kaw tlôh ta, ei ypâpa zy heta vârâh ama kia kia lei, keimo liata Khazohpa ama hmô hmô lei, ei ypâpa zy châta khai thei khao leipa. Eima liata chi mo hropa zy, ei lapi saw, ei vahpa chata khai thei khao leipa, ei sawnaw chata khai thei khao leipa, ei nô nôpaw chata khai thei, unawhzy chata khai thei khao leipa. He he chhôhkha pasana hnoh la cha. Atanoh sahma a pari ngâpa, drugs addict kha eima chhôhkha pasana khei ma ta pi ta, nôpaw hluhpi he camp lâ lei zy ta, Home Crusade zy ta tao vaw chai ma pi ta, eima sawnaw tlâ thei khao vei. A lâ ha liata, a thei la pakha pakha pi ta, he lâ a lâ ha lei liata, pari panga tao lei leipa, moleina raopa palôhru liata a dotuhpa, nôpaw zy tlyma ngiapâtuhpa a tahpa zy pi, a chakaotuhpa zy pi. Ei khaihna a tahtuhpa zy pi ta, moleina siesai thei leipa eima hnei tyh. Eima khai thei tyh vei. Chavâta chata, atanoh ei kei pachâpa zy, o chhôh pahrâlâhpa zy liata zohna he a pai thei nawpa ta cha, kei ngiapâtuhpa pi pathi ta vei heta Khazohpa Thlahpa Pathaihpa, Khazohpa ta a pazao vâta o chhôh liata khai tua awpa peimawh. O chhôh liata a ypa zydua chata vaw khai aw. Chahawhna chata nama khaihna cha chyhsa mohmô ta khai sy, tah. O chhôh liata khai tua lei ta, mo hropa khih tlâh liata eima khai sa tu, atanoh ngiapâtuhpa chakaotuhpa zy. He lâ chakaona su liata, KTP liata ei chakaonapa zy, fellowship department, KNP liata, KPP liata, awnanopa liata ei chânapa, khih tlâh liata ei châna, râh liata ei chakaona, ei châna, mohphaonapa pahnie ta, duty pha kaw ta vaw tao ta, ei chakaonapa patlô vâ kha ta, râh tao pathi khao vei, kha zy maw. He lâ o chhôh liata khai tua vei tu va, Khazohpa bie hawhta eima khai khao lei vâta a châ. Chavâta chata, ei khaihna cha o chhôh liata khai ta, a palôh hri liata chakaotuhpa ei châna, ngiapâtuhpa ei châna, a palôh hri ta ama hmô awpa peimawh. Awnanopa liata, vaih nata khih tlâh liata, ei khaihna cha a khai cheingei awpa peimawh. Atanoh thokha ngiapâtuhpa, chakaotuhpa zy, a viasa zy ta ru lâ ta a tah chi ma reih kaw zy nama. Eima viasa ma pakha va, eima friend circle liata chhao ta khai thei leipa eima châ ma? Awnano liata machâ, khihchhôh machâ, bietu pastor zy ta, na hawh la Khazohpa saw châta, ngiapâtuhpa châta mania ama hmô ma? Ei chakaonapa zy chata ei khai thei ma? Cha cha la, ngiapâtuhpa zy, ma ma bu sia no peimawh. A tahpa cha o chhôh ta nama khaihna chyhsa ta hmô ei ta, chata nama hmo phapa taopa hmô lôh. Cha Pawla cha he padua vâta, Kalatia liata, keima vâta mo hropa ta Khazohpa palyupalih, a tah. Nama hro vâta, nama vâta, keima vâta Khazohpa palyupalih a hawh ma ta. Nama vâta na pahrâlâhpa zy, nama vâta nama palôh hri ta Khazohpa vaw palyupalih ti ta. Ei hro liata, ei pahrâlâhpa, ei lapi saw, ei pahrâlâhpa zy, ei palôh hri, khih tlâh, awnanopa liata chyhsapa zy ta Khazohpa ama hmô tua liata a châ sa khei la, eima râh liata Krista thâtihpha he a châna hawhta, moleina pa pahnie thei awpa ta, châ hrai tiapa za thei vei. Cha cha hmâtuhpa zy eima peimawh ngaita. Chavâta eima châna cha, eima tlâ leinapa cha a za pahno pi ta, eima khaihna awpa hawhta, eima khaihna awpa su dao ta liata eima khai ma thei ma leipa heta, atanoh he eima tlâ thai leipa a za châ, chavâta he nahthlituhpa zydua, khizaw khaihpa nama châ, mania tahtuhpa ta mania a hnaw hawh heta, Thâtihpha Mathai bô 5, châ 15 nata 16 lia hawh heta, o chhôh liata nata mo hropa chata nata hawhta, patu patu ta khai awpa ta. Eima ngiapânapa he a za pasia ei sih la, cha cha eima tlâna hnohna châ ta, Abei Zisu Krista moh ta ei vaw reih khao. Abeipa ta eima zydua chata byhnâ pie mawh sy. Amen.